Oke, kita lagi bareng Auditama. Ngopi, ngopi bareng, ngopi bareng ya. Sambil nunggu teman. Teman, kawan-kawan. Teman itu kawan ya. Ada. Teman itu kawan. Teman itu belum datang. Handak rakaman nah, handak rakaman, rencana handak rakaman. Meleres ulang. Apa leres apa? Iya, leres ulang. Leres, leres. Lagu ciptaan kawan sendiri. Nah. Kita berada di rumah beliau, Auditama. Rantau, Tapin. Rencana handak home recording. Dan jangan lupa juga like, subscribe Auditama Entertainment. Nah. Minum dulu, Bro. Kita, Bro. Minum. Kita minum. Ini jahe, ada kopi, supaya anu, inspirasi jalan. Panasnya. Panas, Bro. Panas. Panas, kopinya panas. Ah, sambil menikmati suasana malam. Mantis jua nah, hanyar pamulaan apa? Perdana. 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 Jadi belum ada persiapan. Streaming. Lightingnya belum ada lighting, ini lighting lah seadanya kami. Seadanya. Ya, apa kita malam ini rencananya recording kita lagu apa malam ini? Lagu Kadada Habar. Lagu Kadada Habar. Nah. Kadada Habar. Duet bersama artis. Duet bersama artis Tapin. Artis Tapin. Via Amora, eh, Via Amora. Oh, Via Amora kah? Via Viola. Oh, Via Viola. Oke. Kita tunggu lagi ini. Kita tunggu mungkin masih di perjalanan. Masih mandi atau di perjalanan lah. Perjalanan jar tadi. Oh, di perjalanan. Tos, oke. Tos, tos jar. Terus, Nah, siap. 2000 malam mah ada nih. Ya, salam gasan kawan-kawan dang sana, khususnya PSST. Nah, PSST, PSST, sabarataan. PSST, Persatuan Sound System Tapin, Persatuan Singer Tapin. Iya, persatuan. Pokoknya seluruh persatuan. Persatuan. Pemusik-pemusik di Kalimantan. Khususnya Kabupaten Tapin. Kabupaten Tapin khususnya. Dan seluruh Indonesia, yang menyukai dan mencintai Al Gagala. Nah, oh, boy, jangan lupa subscribe, subscribe. Nah, Al Gagala Official. Ih. Harus wajib, Bro. Upai. Wajib. Wajib. Wajib di-subscribe. Ada di situ lah. Ada lah. Ada lah. Apa? Aku lihat tadi ada lah. Oh, iya. Baik, sambil mencek, Bro. Sambil dicek, Bro. Ini live-nya jangan-jangan belum ada yang menonton. Iya. Iya, Om. Iya. Tapi kada jalan aja, Bang, waktunya, nah. Nah. Nah, ini sambil mencek ini. Sambil mencek live perdana subscribe. Mana? Oh, ini Al Gagala. Mau rekaman, bisanya ini live, nah. Nah, coba dicek di sini. Nah. Oh, iya, iya, iya. Han, kada kawa, eh. HP-nya miring, nah, balik ke mana, nah, kayak ini, nah. Hah? Berarti putar HP-nya. Berarti kayak ini lah. Nah, lihat. Lain. Nah, lain. Berarti berdiri lah. Nah, berdiri. Aduh, berarti berdiri sama kita. Oh, berarti berdiri mun di muka lah. Kada tahu settingannya tadi kayak apa kan tadi. Bah, iya. Ayo, kada kawa, eh, nah, kada kawa, eh. Ayo, hanyar mencek, kada tahu. Hanyar. Pokoknya dukung terus pian supaya ulun semangat terus berkarya untuk Kalimantan, lagu-lagu Banjar. Mantap. Sip. Nah. Ini lah, live-nya. Nah, live-nya di, sudah, Auditama sudah subscribe. Nah. Al Gagala Official. Mantap. Eh, kayaknya kamu berarti live lah. Loh, wah. Rekaman dah. Iya, tapi pun ada kedengaran lah. Hah? Ada kedengaran. Apa anunya aja? Kisahnya anunya aja. Ayo kawan-kawan yang belum merapat, merapat dulu. Buka channelnya lagi, lagi live streaming. Dan mohon maaf untuk lagu terbaru dari ulun yang judulnya kemarin apa yo? Sayang Pian ya Sayang Ulun tertunda dulu. Kenapa ditunda? Artisnya belum siap lagi. Artisnya belum siap. Artisnya belum siap. Semalam ditakoni garing. Nah, garing. Ya itu ditakoni ada anu pulang. Ada acara. Oh, ada acara keluarga. Ada acara keluarga, waduh. Nah, lagi nih, lagi sibuk, lagi artisnya sibuk berarti. Artisnya. Nah, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan ada sibuk supaya kita segera rekaman di lagu terbaru Al Gagala duet. Nah, sama duet. Artis Tapin. Ah, iya. Oke, PST lah. PST. PST. Mantap. Yang lain mana? Ayo lambaikan tangannya, yang lain mana? Fansnya Al Gagala mana? Fansnya Al Gagala. Wah, ada orang itu lah. Ada saya melihat. Mbah. Siapa? Hah? Itu satu di atas tuh. Awal kita berarti sudah. Berarti kawa nih nah. Berarti memenuhi syarat dah nih. Memenuhi syarat. Kawa live nih. Jam terbang sudah. Iya, jam terbang sudah, alhamdulillah. Mudah-mudahan minggu depan subscribernya Al Gagala sampai 15 juta, amin. Nah, amin. Amin. 15 juta subscriber kita selamatan kambing guling, ujar Al Gagala kambing guling. Hadangi aja ulun di kota-kota pian. Oke. Mantap. Di kota-kota pian hadangi aja pokoknya. Apa lagunya Kadada Habar? Kamana ku mancari pian nang kadada habar. Oh boy. Badabu jalan. Badabu, badabu. Badabu jalan. Ini bisa Rudi ini nah. Kira-kira. Ada komentarnya belum? Nah, biar chatnya ada kan chatnya biasanya. Oh, ada. Itu diatur jua. Iyalah. Biasanya toh. Di bawah tuh picik-picik yang bawah-bawah itu masih ada lagi. Mana? Tuh chat-chat kan bawah tuh. Nah. Apa ya kan? Ini beneran. Nah, lah. Siapa itu? Beneran nah. Siapa itu? Ih, nah. Siapa itu? Ih, kawan. Halo, kawan. Bawi. Gabung, gabung sini, gabung. Gabung, gabung ngopi kita nah, ngopi. Memenuhi syarat jar udah live. Memenuhi syarat untuk live streaming. Untuk live streaming memenuhi syarat dah. Hah, panas kayaknya tadi dulu. Kopi, kopi khas Walang. Berasih aja kalo lah. Berasih aja pang nah. Nah. Ayo pang ada kayak ini pang ada nah. Nah, kami di ruangan khusus rekaman. Nah, nang bakurinah pokoknya ini nah. Ih, pokoknya nang bakurinah hari ini rekamannya. Di situ baju jalanan udah juga. Nah, kita ke ruang rekaman dulu. Oke. Oke, ini ruang keyboardnya di taman. Nah, jadi aku di sini duduknya. Kayak rekaman. Nah, oke. Jadi kali ini, kali ini bahasa kampung Minang. Aduh, kali ini, kali ini kita mau rekaman lagu Kadada Habar, cuma menunggu Via. Ini live, ini live. Ini live. Masih menunggu Via. Nah, baterainya nak anu lama. Oh, dicicil tuh. Oke. Nah, Kakak Pirja mau dong. Rekaman lagu Kadada Habar malam ini. Mahadangi Via dulu nah, singer Tapin. Tahu yang live-nya. Ah, persiapan. Persiapan, persiapan makan. Persiapan makan. Makan bersama ibu, bersama pacar, pacar dunia akhirat. Iya. Pacar ulun. Kada kawa lagi dibalik, kawa lah. Nah. Kaini makalahan nah. Bujur, dangsanak ai. Rakaman lagu Kadada Habar, dangsanak ai nah. Kan bahanu, bahanu hilang, bahanu ada anunya. Kita makan bersama, di sini makan bersama. Oke, kita ke studio dulu. Oke. Nah, mahadangi Pia lagi nah, ke manakah nih Pia nih? Oke, udah dulu lah, baterainya lemah. Ka dapur pulang, ka dapur. Hah? Tapi jangan ditahan jemurnya. Apa ka dapur? Studio, studio. Studio, studio. Studio parut. Jangan ditahan jemurnya. Ini aja, sini. Oh iya. Abe. Nah, ini persiapan.